la diffusion. Voilà, on est en direct, ok ? Alléluia. Merci Seigneur. A Baba Ṛebbi, ad k-nerr taswiɛt-a deg ifassen-ik. Ad k-ḍelbeɣ d akken ad d-tesmireḍ Ṛṛuḥ-ik Iqedsen s tuget fell-aneɣ, alamma nefled, a Baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ Ṛṛuḥ-ik Iqedsen ad aɣ-yesɣer tameddit-agi, ad aɣ-yesseddu deg ubrid-ik, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ ad tṣerrfeḍ i win yeḥwaǧen. Tfehmeḍ win yeḥwaǧen ad tfehmeḍ. Ad tesseɣreḍ win yeḥwaǧen leqraya. Ad tefkeḍ amsefham n tmussni i win yeḥwaǧen une direction, a Baba Ṛebbi. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Nerra-k deg ifassen-ik yal yiwen s yisem-is, ama d Ǧiga, ama d Linda, ama d Saɛid, tameṭṭut-is, ama d Malika, ama d Karim, tameṭṭut-is, ama d Majid, Majid ixuṣṣ-aɣ justement, a Malika, ilaq ad aɣ-t-id-tawiḍ, ama d Ṭaher, tameṭṭut-is, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, akken i nerra-k deg ifassen-ik, a Baba Ṛebbi. Akken i nerra, ama d Lexḍer, ama d ten-id acar d ṛṛuḥ, ten-id-tawiḍ. D ass n d zzman-agi ad d-sruḥun. lḥemd. Yettubarek yisem-ik, yettubarek yisem-ik. Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ d akken ad tebreḍ ṣṣakrit n leḥmadi-nneɣ, d ṛṛuḥ-ik, i wakken ad nesɛu l'onction, a Baba Ṛebbi, i wakken ad neddu di lebɣi-k, a Baba Ṛebbi. Nebɣa s buccaɛ, wa n ssali. Alléluia. Kura maramaya, alléluia. Alléluia. Kura Ma yella win yebɣan ad yeẓẓal, yella. Alléluia. Kura maramaya. Tura ma kakata sinjere kiri ya babaya. Alléluia. Tubarek yisem-ik, tubarek lɛalam. Alléluia. Ok, alléluia. Merci Seigneur. Nesɛeddi-d un moment daxel leḥmad. Sakin ad nuɣal. Amin. Tezmert-inu neɣ s lǧehd-inu, s ṛṛuḥ n Ṛebbi ɛlayen, ldiɣ-d tajnu, adrar ad yernu, ad lewḍa ar uɣalen. Mačči s tezmert-inu neɣ s lǧehd-inu, s ṛṛuḥ n Ṛebbi ɛlayen, ldiɣ-d tajnu, adrar ad yernu, ad lewḍa ar uɣalen. Anda akken fecleɣ dinna i ǧehdeɣ d lmasiḥ yesbedden. Ass-a ur ttagadeɣ s yisem-is mi ara nedheɣ leqyud merra ad rẓen. Anda akken fecleɣ dinna i ǧehdeɣ d lmasiḥ yesbedden. Ass-a ur ttagadeɣ s yisem-is mi ara nedheɣ leqyud merra ad rẓen. Anda akken fecleɣ dinna i ǧehdeɣ d lmasiḥ yesbedden. Ass-a ur ttagadeɣ s yisem-is mi ara nedheɣ leqyud merra ad rẓen. Anda akken fecleɣ dinna i ǧehdeɣ d lmasiḥ yesbedden. Ass-a ur ttagadeɣ s yisem-is mi ara nedheɣ leqyud merra ad rẓen. Mačči s tezmert-inu neɣ s lǧehd-inu, s ṛṛuḥ n Ṛebbi ɛlayen, ldiɣ-d tajnu, adrar ad yernu, ad lewḍa ad uɣalen. Mačči s tezmert-inu neɣ s lǧehd-inu, s ṛṛuḥ n Ṛebbi ɛlayen, ldiɣ-d tajnu, adrar ad yernu, ad lewḍa ad uɣalen. Mačči s tezmert-inu neɣ s lǧehd-inu, s ṛṛuḥ n Ṛebbi ɛlayen, ldiɣ-d tajnu, adrar ad yernu, ad lewḍa ad uɣalen. Mačči s tezmert-inu neɣ s lǧehd-inu, s ṛṛuḥ n Ṛebbi ɛlayen, ldiɣ-d tajnu, adrar ad yernu, ad lewḍa ad uɣalen. Amin. Donc, am akka d-yenna le chant-agi, mačči s tezmert-nneɣ, mačči s la capacité-nneɣ, ameɛna s Ṛṛuḥ n Yillu ɛlayen. Donc, le Saint-Esprit. Sans le Saint-Esprit, ur nezmir d acu ara nexdem. Donc, tzemrem ad tceɛlem les micros-nwen. Ad nesɛeddi taswiɛt jmiɛ, ad nehḍret cœur à cœur. Ok? Donc, imikruten-nwen, neɣ ulac ma theddrem-d, ur nselleɣ ara. Les micros-nwen. Ah, bon, amezwaru, aya ad ẓreɣ w' iḥercen d amezwaru ad d-yelli amikru-ines. Waqila tebɣim ara ad tellim imikruten. Azul. Azul a Ṭaher, huwa Ṭaher atan iḥrec. Allez, anwa wayeḍ? Anwa wayeḍ? Aya, Linda, Linda, lli imikruten. Linda, Ǧiga, Saɛid, Malika, llit imikruten. Azul. Merci Linda. Ah, ça fait plaisir de vous voir. Oui, c'est parce qu'il y a du bruit, je suis pas chez moi, c'est pour ça, il y a du bruit, alors je veux pas que vous entendiez les bruits. C'est pas grave. C'est pour ça. Aql-iken dagi. Mais aql-i, aql-i dagi, aql-i dagi. Ok. Ǧeǧǧiga, atan Ǧeǧǧiga. Voilà. Azul fell-awen. Azul fell-awen. A Saɛid, ulac umikru-nni a Saɛid. Ibarek. Ibarek Rebbi. Voilà Karim. Azul fell-awen. Azul a Malika. Azul. Aya Saɛid, ryaḍ amikru-nni a Saɛid. Ay, akken ad ndukkel. Amin. Donc ass-agi, ass-agi nniɣ-as nexdem yiwen n ccɣel, mačči am zik, mačči d leqraya, mačči. Yal yiwen asteqsi yesɛa ad t-id-yefk, ad neɛreḍ ad nǧaweb akk fell-as. Akka? Win yesɛan ad nǧaweb. Akka? Kan tura ayen nessen kan, ayen ur nessin ara, ur nesferkis ara akken. Ad s-iniɣ i wagi, i wagi yellan sur YouTube, ad k-ibarek Rebbi, ma tkecmeḍ yelha, ma ur tkecmeḍ ara, tesmeḥseḍ s YouTube yelha. Mais Lmasiḥ atan ar lǧiha-k, ur ttagad ara. Lḥeqq-ik ad k-id-yaweḍ. Alors, votre micro est éteint. Oui, wenna ẓriɣ. L'ordinateur yedda. Nekkini bɣiɣ ad yecɛel Saɛid amikru-ines, ahat ulac. Bon, aya, wa yebdun? Atan Karim yuɣal-d diɣen. Aya, lɛeslama-s i Karim, yecɛel amikru-ines. Ok? Karim. Lɛeslama. Ha? Cɛel, mi trid yecɛel. Ha, ça. D'accord. Bon. Donc, am akka wen-d-nniɣ, ass-agi i yesteqsiyen, win yesɛan kra n usteqsi deg wul-is, ad t-id-yefk, nekkni ad neɛreḍ ad nǧaweb fell-as. Amen. Amen, amen, a Saɛid, aya. Amen. Amba ad yebdun, ay. Tura ma Alléluia, Jésus est vivant. Alléluia. Ad wen-d-nɛawen cɣal. Ur d-tefkim ara isteqsiyen, ad ken-steqsiɣ nekkini. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Bon, ok. Ad wen-d-fkeɣ yiwet teqsiṭ tella, donc, di les évangiles, di lexbar n lxir, taqsiṭ tamezwarut akk i, lmuɛǧiza tamezwarut i yexdem Lmasiḥ. D acu-tt? Aya, tout le monde. C'est-à-dire, hein? C'est-à-dire la première. Première, le miracle amezwaru i yexdem Lmasiḥ. C'était le vin, non? C'était le vin, ccrab, non? Voilà. Yerra aman d ccrab. Yerra aman d ccrab. D ccrab. Ok. Alors, taqsiṭ-nni tura ma tt-id-nɣer, ad tt-id-nɣer, ma tt-id-nɣer. Ma nehḍer kan akka fell-as, ad nehḍer fell-as. Aṭas, aṭas n lmeɛna i tesɛa. Akka? Bien sûr, tira iqedsen, tzemreḍ ad tfehmeḍ lmeɛna-s n sufella, ayen i twalaḍ akkagi, yeddem-d aman, yerra-ten d ccrab, xaṭer ixuṣṣ-iten ccrab, donc il a pourvu un besoin. Au fait, yella lexṣaṣ, yewwi-d iɛemmer lexṣaṣ-nni-nsen. Donc, yekkes-asen déjà lexṣaṣ. Akka, lḥaǧa tamezwarut ara nefhem. Mais di teqsiṭ-nni, aṭas n lecɣal nniḍen i yellan. Akka, mačči kan yerra aman d ccrab, mi ccrab-nni yettmettil lḥaǧa nniḍen, yerra-t diɣ amek i t-yerra, xaṭer yella la discussion gar-as d yemma-s, mačči d yiwen. Akka? Kada, par exemple, juste un exemple. Alors, ad jebdeɣ la Bible deg ubinat, akken ad t-id-nɣer akken ilaq. D'accord? Jean 2, non? Akken ilaq. On va essayer, bon, puisque c'est un isteqsiyen, on va étudier la partie-agi. Akka? Voilà. Ad tt-nɣer di Luc, Luc 10, ma tebɣam. Ah, Jean 2. Allez, d'accord. Jean 2. Ah, ça fait là, Jean 2. Ouais, Jean 2. Allez, on va faire dans Jean 2. Ok. Alors, nebdu di tazwara. Ok. Alors, Jean 2, à partir de, bon, ad nɣer direct Jean 2. Ok. Min nɣer akken ad nefhem akk tamsalt. Ah, Tite i d-jebdeɣ. Tite. Ɣelṭeɣ. Jean 2, jebdeɣ-d Tite. Jean 2. Ok. Voilà. Yenna-yak, 3 jours après, il y eut des noces à Cana en Galilée. Donc, 3 jours après, segmi d-yuɣal du désert, voilà. Tella tmeɣra di tmurt n Jlili. Donc, la mère de Jésus était là. Donc, yemma-s n Yasuɛ tella di tmeɣra-nni. Et Jésus fut aussi invité aux noces avec ses disciples. Donc, yettwaɛreḍ, même Lmasiḥ yettwaɛreḍ, netta d inelmaden-is ar tmeɣra-agi. Akka, yenna-yak, le vin ayant manqué, la mère de Jésus lui dit, ils n'ont plus de vin. Xemmem tura, yenna-yak yemma-s n Yasuɛ Lmasiḥ, tṛuḥ ar Lmasiḥ, tenna-yas ur sɛin ara ccrab. La logique, c'est pas normal. Ma tmuqleḍ la logique, yemma-s tettwaɛreḍ, netta yettwaɛreḍ, at wexxam ur sɛin ara, ifuk-asen ccrab, wac dexxel yemma-s neɣ wac dexxel Lmasiḥ? Et encore, yemma-s tṛuḥ-d ar Lmasiḥ, am akken netta i yettun ur d-yuɣ ara ccrab. Tenna-yas n'ont plus de vin. Déjà, dagi, ça doit nous donner, ad nxemmem. Acimi s-tenna? Ayɣer? Et Jésus lui répondit, femme, qu'y a-t-il entre toi et moi? Alors, dagi, yenna-yas femme, qu'y a-t-il entre toi et moi? Mon heure n'est pas encore venue. Dagi, ad nfaq belli yemma-s n Lmasiḥ teẓra Lmasiḥ, c'est quelqu'un de divin, quelqu'un i izemren i kullec. Donc, tṛuḥ ar mmi-s, tenna-yas atan ur sɛin ara ccrab. D kečč kan i izemren ad tefruḍ tamsalt-agi. Akka, mi winna, Lmasiḥ yenna-yas a tameṭṭut, d acu i yellan gar-i yid-m? Hein, femme, qu'y a-t-il entre toi et moi? Ur s-yenna ara a yemma, d acu i d-iskecmen nekkini, neɣ? Non, yenna-yas femme. Ihḍer-as en tant qu'être humain, ur s-ihḍer ara en tant que maman. Xaṭer nettat teɛqel-it belli mačči vraiment d mmi-s, mais c'est quelqu'un qui est venu du ciel. Teɛqel-it belli c'est le Fils de Dieu, c'est Dieu. Nettat, c'est juste un être humain utilisé par Dieu. Elle l'a engendré. Ok? Et en même temps, yenna-yas, mon heure n'est pas venue. Mazal d-yewweḍ lweqt-iw. Donc, ɣas tfaqeḍ akkagi belli je suis divin, mais mazal d-yewweḍ lweqt-iw. Mi ɣas akkenni, yemma-s ur tbeddel ara, tumen belli mmi-s ad yexdem lḥaǧa. Anda tfaqeḍ belli ur tbeddel ara, tenna-yas, sa mère dit aux serviteurs. Nettat i sen-yennan i iqeddacen yellan di tmeɣra-nni, faites ce qu'il vous dira. Xedmet ayen ad awen-d-yini. Dagi ma yella ad tmeyyzeḍ mliḥ, ad tafeḍ belli Jésus, qui était invité, yuɣal chef de la maison. Tenna-yas, xedmet ayen i d awen-d-yini. Terra-t responsable de la maison. Tu vois la différence, tfehmem d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, neɣ? Yettusemma Lmasiḥ en tant qu'invité. Je l'invite. Ma situation ne va pas changer. D'accord, liḥala-inu ur tettbeddil ara. Mi ma yella, mačči invitiɣ-t-id, yella ttaɣeɣ-as awal, rriɣ-t netta d ccaf-inu. Dinna, la situation-inu ad tbeddel. Xaṭer d netta ad d-yefken lameṛ i kullec. Mačči d nekk ay ixeddmen lecɣal-iw, ad s-qqareɣ barek-iten-id. Axaṭer lḥaǧa i ur yeḥḍir ara ur tt-yettbarak ara. Mi ma yella rriɣ-t netta d ccaf fell-i, yettusemma akken aql-i d amdan, qebleɣ-k di tudert-iw, seddu tudert-iw akken tebɣiḍ. Tenniḍ-d ad rreɣ à gauche, ad rreɣ à gauche, tenniḍ-d ad rreɣ à droite, ad rreɣ à droite. Dinna, il est obligé de satisfaire le résultat. Dinna, d netta ara ixedmen, donc le résultat ad yili. Donc, dagi, ma tmuqleḍ akkagi, yemma-s tenna-yasen i iqeddacen, xedmet akk ayen ad awen-d-yini. Yettusemma yuɣal d netta i d ccaf, iqeddacen-nni uɣalen ttaɣen awal i Lmasiḥ. Yuɣal Lmasiḥ mačči d inebgi, ameɛna d bab n wexxam i yuɣal. Et c'est à partir de là i sen-yefka akken, et pourtant yenna-yas lweqt-iw mazal d-yewwiḍ. Meɛna melmi d-yewweḍ lweqt-is? Yewweḍ-d asmi akken ad tqebleḍ, yerna ad s-taɣeḍ awal. Donc, tqebleḍ kan d inebgi, tɛerḍeḍ-t d inebgi, ur s-tettaɣeḍ ara awal, mazal d-yewweḍ lweqt-is. Donc, ur d-yeggar ara iman-is di tudert-ik. Mi asmi akken ad s-tiniḍ, a Lmasiḥ, aql-i unzeɣ zdat-k, ini-yi-d d acu i tebɣiḍ ad xedmeɣ, ad t-xedmeɣ, dinna le résultat d Lmasiḥ ad t-id-yefk. Et le résultat d acu-t? Kra n waman yellan deg-k akk ad uɣalen d ccrab. Dagi balak ahat ur tefhimem ara d acu d lmeɛna n ccrab. Ben, ccrab, c'est l'onction, c'est le Saint-Esprit. C'est la puissance, tazmert. Donc, or, il y avait là six vases de pierre destinés aux purifications des Juifs. Tamezwarut, setta les vases-agi, neɣ tikufan-agi n waman, sseqdacen-ten bac akken ad zzizdgen, neɣ ad stenjin les Juifs. Akka. Ma nebɣa ad d-nini ad stenǧin. Et ils contenaient chacun deux ou trois mesures. Alors, les trois mesures, ur ẓriɣ ara acḥal la quantité exacte, mais ad d-nini à peu près 60 litres i yiwen. Akka. Jésus leur dit, remplissez d'eau ces vases. Ad teččaret les vases-agi d aman. Ils les remplirent jusqu'au bord. Donc, ččuren-ten armi d taxenfuct. Syenna, yenna-yas puisez maintenant, leur dit-il, et portez-en à l'ordonnateur du repas. Donc, yenna-yas ad teččaret arma d taxenfuct, umbeɛd yenna-yas ffit-d tura, tawim-as i bab n tmeɣra, smiret-as. Dinna, ils en portèrent, quand l'ordonnateur du repas eut goûté l'eau changée en vin, axaṭer wwin, ɛemmren aman, wwin aman, mi t-id-smaren, yeffeɣ-d ccrab. Alors, ayen s-d-ziɣ ur heddreɣ ara kan weḥd-i. Est-ce que tfehmem d acu yellan armi tura? Allez, Malika. Oui. Vas-y, Linda, vas-y. Non, moi j'ai compris. Fehmeɣ nekkini. Acu ad d-nniɣ? D acu i tfehmeḍ bac ad nefhem akk? Je peux pas m'exprimer s teqbaylit, mais fehmeɣ un peu, le premier miracle qu'il a fait, fehmeɣ. C'est-à-dire, c'était le premier miracle qu'il a fait. Et là, j'ai perdu, je suis perdue là. C'est pas grave, c'est pas grave. Vas-y, a Ṭaher. Oui, c'est vrai, la xaṭer lweqt-nni, cɣel ama d aẓar, lweqt-nni signification du vin d lferḥ, la xaṭer lweqt-nni, la période n les Juifs, ccrab maɛna-s d lferḥ, tfehmeḍ-iyi. Après lweqt-nni yessefk, ifuk umbeɛd ccrab deg uxxam n tmeɣra, cɣel am tikkelt-nni d lɛib, d lɛib ad ifak ccrab deg uxxam n tmeɣra. C'est une catastrophe. Cɣel i bab n tmeɣra. Hah? Umbeɛd cɣel am tikkelt-nni d leḥcam i bab n tmeɣra, umbeɛd l'intervention n Lmasiḥ, acu i yexdem, cɣel yerra-d lferḥ, ama kter n tikkelt tamenzut, la xaṭer qrib ad iruḥ lferḥ, mi yella Lmasiḥ yeqqel-d afus-is, yerra aman d ccrab, yerra-d lferḥ mliḥ, ferḥen akk wiyaḍ, même yemma-s zeɛma participer i le miracle, le premier miracle. Même yemma-s tuɣ-as awal, la xaṭer yemma-s tesɛa lqima n Lmasiḥ, la xaṭer ifhem, seg lweqt-nni ifhem-as yemma-s, akken i s-d-iweḥḥa lmelk, akken i s-yenna ad tesɛuḍ mmi-m ara d-yasen d amsellek ara yselken imdanen n ddunit merra. Amen. Amen. Ouais. Quelqu'un d'autre? Il y a aussi la tradition sur le vin, il faut qu'il soit bien. C'est-à-dire la tradition sur les mariages, il faut qu'il soit, le vin, il aura un bon goût, non? Oui, mais dinna à la fin ad nwali belli akken i s-yenna bab n tmeɣra-nni, le président-nni yessawel-as i l'époux, yenna-yas, yal yiwen yesservay ccrab lɛali, melmi skren merra umbeɛd ccrab kan akken diri, maɛlic ur tcaqen ara. Mi yenna-yas keččini teffreḍ ccrab lɛali ar taggara. Oui, yenna-k à la fin. Zeɛma c'est un message nniḍen i d-yeqqar belli ma ara truḥeḍ d Lmasiḥ tu vas aller de gloire en gloire, ur tettuɣaleḍ ara marche arrière, mačči d ayen n ddunit amek i s-neqqar, seg ilindi aseggas-a, normalement aseggas-a ad yif ilindi, donc il faut toujours avancer ar zdat, tu vois, c'est en fait la doctrine de Dieu c'est au fur et à mesure nettali d Lmasiḥ, au fur et à mesure on sera bien, il faut aller de gloire en gloire, de victoire en victoire, et c'est pour ça même ccrab-nni c'est comme ça, yenna-k wiyaḍ ttakken ccrab lɛali di tazwara, melmi skren imdanen dayen ur fehhmen ara, yezmer ad yexdem dinna ad asen-tefkeḍ ccrab n'importe, ad swen, pourvu que ur ttfakkaren ara, mais Lmasiḥ non, d'ailleurs yeqqar-ak la maison tajdidt, axxam ajdid, axxam, la gloire de la deuxième maison est plus grande que la première maison, parce que Sidi Ṛebbi toujours on avance ar zdat, mačči d marche arrière i nleḥḥu. Tu vois, akka tezzi l'histoire, c'est une histoire normale, mais aṭas n lecɣal ad tfehmeḍ daxel-is, akka. D'ailleurs c'est le premier miracle. Pourquoi c'est le premier miracle? Parce que ma yella ur texdimeḍ ara le miracle-agi yellan dagi, on va voir après, akka. On va voir belli le premier miracle-agi nettusawel-d akk ar ɣur-s, ilaq akk ad nesɛu le premier miracle-agi ma yella nebɣa un deuxième miracle. Ma ur texdimeḍ ara le premier miracle-agi ur tesɛiḍ ara le deuxième miracle. Amen. Est-ce que c'est valide? Hein? A Saɛid, nṭeq a Saɛid. Amen. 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 Ala kan ur zmireɣ ara ad t-fetḥeɣ. Fetḥ-it, fetḥ-it. Ulac. OK maɛlic. OK maɛlic. Alors, le premier miracle, c'est le premier miracle. En fait, c'est le premier miracle. Ma teddmeḍ aman. C'est quoi aman? C'est la parole de Dieu. Aman, c'est la parole de Dieu. D'accord? D'accord. Aman, c'est la parole de Dieu. D'accord? La parole de Dieu, elle est considérée comme aman. Donc, aman bac ad tessired, la parole de Dieu tesseqdas-aɣ, tesbeddil-aɣ, teskuriji-aɣ ar ma nkemmel akka. Donc, plus neqqar la parole de Dieu, plus nessirid s la parole de Dieu, plus nettaččar la parole de Dieu. Donc, la parole de Dieu-nni ass ma ara tuɣal ad teffeɣ, xaṭer teččur-d la parole de Dieu, teččur-d am le vase-agi, teččur-d armi d axenfuc, ass ma ara d-teččar la parole de Dieu, d awal n Sidi Ṛebbi, syinna ad yeffeɣ, mi ara d-yeffeɣ deg yimi-k, ad d-yeffeɣ, tamezwarut ad d-yeffeɣ d lferḥ, akken d-yenna Ṭaher. La parole de Dieu, elle nous donne la joie. Aussi, c'est une défense, c'est une puissance. Ma ad d-tefkeḍ une parole dans une situation, elle force une puissance. D'accord? Donc, ma yella txedmeḍ le premier miracle, ki teččureḍ iman-ik d awal n Sidi Ṛebbi, yeffeɣ-d d Ṛṛuḥ, yeffeɣ-d d la puissance, yeffeɣ-d d le vin. Dinna, tu peux faire le deuxième miracle. Parce que dayen twejdeḍ, teččureḍ d la parole de Dieu, c'est l'onction. Ma teẓẓulleḍ ɣef yiwen ad yeḥlu, ma theḍreḍ tu vas libérer les gens, mačči aṭas n lecɣal, la parole de Dieu telha i kullec, telha pour l'enseignement, telha pour la guérison, telha à toute chose, pour la prophétie. Mais avant ad tessiwḍeḍ ar lecɣal-nni, ilaq-ak ad tɛiceḍ le premier miracle. Et le premier miracle-agi, physiquement akkagi, ad t-nwali d aman ibeddel d ccrab, mais spirituellement, aman-nni ttmettilen-d la parole de Dieu, et le vin ttmettilen l'onction, ttmettilen le Saint-Esprit. La preuve, deg wayla tin akken ugu-nni, ne vous enivrez pas de vin, ur sekkret ara s ccrab, d la débauche, meɛna ili-ken tsekkrem s Ṛṛuḥ Iqedsen. Vous voyez? Twalam la différence? En fait, nettusawel-d i merra ad nefk le premier miracle-agi, ma yella nebɣa ad nkemmel tikli d Lmasiḥ. I tikli d Lmasiḥ, ilaq-aɣ ad nuɣal d inelmaden. Inelmaden d acu ara xedmen? Ad xedmen ayen akkenni i yexdem Lmasiḥ di lqaɛa. Nettusawel-d i merra ad nexdem ayen akka yexdem Ssid-nneɣ, le maître. D'accord? Et bac akken ad nexdem ayen i yexdem Ssid-nneɣ, mačči d ad neqqim neqbel Lmasiḥ deg wulawen-nneɣ, a Sidi, kul ma nemlil, avec un frère, ẓẓall-d fell-i, ẓẓall-d fell-i. Non. Ilaq-aɣ ad nruḥ ad nedder ayen yellan di le premier miracle. C'est pas pour rien i yers di le premier miracle. Yal yiwen deg-neɣ ilaq ad yuɣal tacmuxt-agi iččuren d aman, taqbuct-agi, ad yaččar d aman, d acu-t? Ad yaččar d la parole de Dieu, akken mi ara d-yeffeɣ, ad d-yeffeɣ d ccrab neɣ d l'onction. Donc, ma tɛaceḍ le premier miracle-agi, tessawḍeḍ iman-ik ad tɛiceḍ le premier miracle-agi, après les miracles nniḍen ad d-asen weḥd-sen. Amin? Amin. Amin. Tfehmem-iyi-d acu, illa mazal ad tfehmem akteṛ. Oui, oui, ça va. Ça va? Amin. Est-ce que llan isteqsiyen? Isteqsiyen, Saɛid, Ṭaher, Karim, Malika, Jeddiga, Linda. Pour l'instant, ça va. Ça va. Ṭaher, keččini c'est normal, keččini normalement tzemreḍ ad tesseɣreḍ même tura. Akka. Voilà. Amin. Ass-agi han ulac, ulac, ur ẓriɣ ara acimi. Amin? Ur ẓriɣ ara acimi ur teḥḍer. Teẓriḍ ass-agi neɣ ur teẓriḍ ara? Ẓriɣ, ẓriɣ tameddit-agi, nella lwaḥid. Nniɣ-as inu ad participer, mi d acu waqil il faut que tu lui dises un petit din akken. Ouais, ok. Donc, ur d-yekcim ara kan, maɛlic. Juste un point kan. Oui, ini. Vas-y, vas-y, attends. Waqila txuṣ la connexion, ur yettsellem ara mliḥ, ur ẓriɣ ara. Xaṭer Lmasiḥ mi yexdem miracle amezwaru, tella miracle amezwaru, participer yemma-s. Ih. Akka. Donc, lxaṭer, même Lmasiḥ daɣen yebɣa participer yid-s deg waṭas n leḥwayeǧ. Tfehmeḍ-iyi? Ad nparticipi yid-s, netta yebɣa ad participer yid-neɣ, at les miracles, at tmussninet, xaṭer ulac acu i ikerhen lana. Ayen yellan merra deg-s, yefka-yaɣ-t-id. Xaṭer imi yella di lǧetta, yefka-t-id di lǧetta, tura, xaṭer lweqt-nni yella yid-sen, mi tura yella deg-neɣ, s Ṛṛuḥ Lqudus. Akka i d-yeɛni. Amin. Amin. Zik, ixeddem, mi yella di lǧetta, ixeddem les miracles netta, tura ixeddem les miracles netta, s yis-nneɣ nekni. Ma neǧǧa-t, bien sûr. Bien sûr, ma neǧǧa-t. Amek ara t-neǧǧ? Voilà. Amek ara t-neǧǧ? Amek ara s-nɛemmed? Ad s-nɛemmed s ccɣel-agi, justement, ad neččar d la parole de Dieu, ad s-nɛemmed i Saint-Esprit ad yexdem lebɣi-s. Mačči d lebɣi-nneɣ, d lebɣi-s. Voilà. Donc, ad nuɣal am akka d-tenna yemma-s, faites tout ce qu'il vous dira. Xedmet merra ayen ara wen-d-yini. Amin. Voilà, exact. Voilà l'ordre. Voilà l'ordre. L'ordre, xedmet akk ayen ara wen-d-yini. Akka, i d acu i ɣ-d-yenna? Yenna-yaɣ-d ɛemret s waman les vases, et les vases, am akken i k-yenna, vous êtes des vases, donc les vases d nekni, ɛemret s waman, aman, c'est la parole de Dieu, et après, awit-tt i lɣaci. Dinna ad d-teffeɣ d ccrab, ad d-teffeɣ d lferḥ, ad d-teffeɣ d ḥellu, ad d-teffeɣ d l'onction. Akka. C'est pour ça i d-nniɣ, ilaq-aɣ ad nedder merra la parole de Dieu-agi. Ilaq ad nɛic merra le premier miracle-agi, ma yella nebɣa ad nexdem les miracles-nniḍen. Ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ direct kan, ad txedmeḍ les miracles, keččini ur tessineḍ awal n Yillu, ur tessineḍ ṛṛuḥ-ines. Impossible. Tesserwateḍ kan, ad teḍru yid-k am arraw n Ciba. Nnan-as, s yisem n Yasuɛ Anaṣari i yettbeccir Bulus, ad teffɣem syenna. Inna-as, ssneɣ Yasuɛ, ssneɣ Bulus, i kunwi d acu-ken? Aṭas i yettruḥun ad meccawen akkagi d lerwaḥ, ad meccawen d win, netta nutni ur wǧiden ara. Melmi ur tewǧideḍ ara, ɣas ur ttazzal ara, xaṭer tu vas tomber mal. Akka. Mais c'est pas, mačči d asigud, xaṭer ttwaɣelben. Mais le problème, d keččini ur newjid ara, mačči d nutni i yewɛer. Xaṭer s Lmasiḥ deg-k, tu peux tout faire. Mais il faut être prêt, il faut être sanctifié, il faut être rempli de la parole de Dieu. Il faut vraiment, yiwen l'homme de Dieu akka, yesɛa peut-être un défaut, ittuẓum ara akka. Mais c'est un Américain, yeqqar bien awal n Sidi Ṛebbi, yettbeccir des grandes églises et tout. Eh ben, sur un démon, bac ad yeffeɣ, le démon-nni yekker-d à travers wergaz-nni, justement, et nekkini d widak-nni ur netteffeɣ ara ḥaca s tuẓumin akked tẓallit, i s-d-yenna le démon-nni. Bac ad teẓreḍ belli le démon yessen la parole de Dieu. Et winna, yeẓra iman-is ur yettuẓum ara, sur place, il demande au Saint-Esprit, comment je vais faire? Izmir ad yeskiddeb, s-yini uẓameɣ. Eh ben, yefka-yas-d une parole. Ini-as, ini-as, ffeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ-nni yuẓamen 40 yum. Mačči d nekk i yuẓamen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, mačči s tezmert-inu. D'ailleurs, yebɣa ad t-yettisti, mačči s tezmert-ines. Et sur place, le démon yeffeɣ. Mais lukan ur yessin ara la parole, lukan ur yesɛi ara le Saint-Esprit, amek ara yexdem? Dans une grande église, yeḍra-d akka, un démon, ad yebloki. Aṭṭalsa fell-as. Amin? Oui. Amin. Ilaq, ilaq vraiment, ilaq vraiment ad neṭṭef ccɣel au sérieux. Ad nettixer akk i tkerkas-nni, akk i tmeslayin-nni, wahin akka, wakka, wakka, ad nelhu d la parole de Dieu. Akka, ma des fois, tafeḍ akka gayna tismin, xaṭer llan wid i vraiment iǧehden. Par exemple, même di tlawin. Ad tafeḍ ad tprechi l'évangile, tchasser les démons et tout. Mais ad tafeḍ lɛibad ad heddren, par exemple, tameṭṭut ur ilaq ara ad tprechi, ur ilaq ara ad tali sur l'estrade, xaṭer rran akk l'évangile ar tbarek. Kac-agi, timecṭuḥin-agi ur nesɛi ara sser. Mazal ur fhimen ara ameslay, ad t-applikin, ilaq, ilaq le voile, ilaq, aṭas n tmesnaɛt i yettawi cciṭan, i yettawin lwelha-nsen ɣer dinna, bac kan ad lhin kan d tebɛek kac-agi, tfehmeḍ? Ur d-lhin ara d wayen yesɛan azal. Mais netta, ma tessneḍ awal n Sidi Ṛebbi, déjà, il y a ni homme ni femme, il y a ni juif ni grec, il y a ni libre ni esclave. Acimi? Parce que di Lmasiḥ nuɣal akk d yiwen. Kif kif. Axaṭer di ṛṛuḥ i nella, mačči di tfekka. Ma di tfekka i tella, ur tezmireḍ d acu ara txedmeḍ. Ilaq ad tiliḍ tout le temps di ṛṛuḥ. Akka, i di ṛṛuḥ ulac, ulac wagi d tameṭṭut, wagi d argaz, ulac wagi c'est un esclave, neɣ wagi c'est un juif, wagi c'est un grec, ulac. On est tous kif kif. Tfehmeḍ? Voilà. Donc, des fois, cciṭan yettkellix-aɣ bac akken ur nettwali ara tazmert-agi n la parole de Dieu. Et dernièrement, bon, ass-nni ulac aṭas lɣaci, yella Karim kan, Karim kan, nexdem-d yiwet, tzemrem ad tuɣalem ɣer wasaṭ, ad tafem sur YouTube, ad twalim d acu i d-nexdem. Nenna-d belli llan deux piliers. Deux piliers de la vie chrétienne. Tigi, ilaq ad tent-tixreḍ. Pourquoi? Parce que ttusemma d sin iḍarren i s ad tedduḍ. Ur tzmireḍ ara ad telḥuḍ s yiwen uḍar. Ur tzmireḍ ara ad telḥuḍ bɣir iḍarren. D'accord? Ilaq-ak sin iḍarren bac ad telḥuḍ. I sin iḍarren-agi, tesɛiḍ la parole de Dieu, tesɛiḍ la prière. Win ixuṣṣen, ixuṣṣ yiwen uḍar. Sin-agi, c'est essentiel. Bien sûr, l'essentiel d'abord, tu reçois le Christ, tqebleḍ Lmasiḥ, tu vois, tqebleḍ akk la démarche-nni, mais après, tamasiḥit, ilaq ad teqqareḍ awal n Sidi Ṛebbi, akken ma k-id-yeṭṭaki cciṭan, tesɛiḍ s wacu ad s-terreḍ, am akken i s-yerra Lmasiḥ. Lmasiḥ, il a été tenté. Lmasiḥ s timmad-is, il a été tenté. Alors, keččini, d acu keččini? Iruḥ ar ɣur-s cciṭan, yenna-yas, yura ad tḍeggreḍ iman-ik, ad d-iceggeɛ lmalaykat-is, ad k-id-teṭṭef, ur tɣelliḍ ara lqaɛa, ur yettaweḍ ara uḍar-ik ar lqaɛa. Et c'est vrai, yura akkagi. La parole de Dieu i s-d-yeɣra. D acu? Lmasiḥ irripondi-yas s la parole de Dieu. Yenna-yas, yura diɣenna, ur tettṭuntiḍ ara, ur tjerribeḍ ara win k-id-ixelqen. Ɣas yura, ad iḥareb fell-ak. En cas teɣliḍ par accident, ad iḥareb fell-ak. Ur k-yettaɣ wara, neɣ ma yella kra k-yuɣen, quand même, ce sera pas grave. Akka. Mais ur yuri ara ad tḍeggreḍ iman-ik, netta ad k-id-iṭṭef. Winna qqaren-as ad tjerrbeḍ Sidi Ṛebbi. Ajerreb, ur tezmireḍ ad tjerrbeḍ win k-id-ixelqen. C'est pas normal. Sma fehmeɣ-k-d, ihwa Ṛebbi, il est obligé de bénir, il est obligé de suivre. Ccɣel, par exemple, ad k-yini yiwen, nekkini bɣiɣ akka, bɣiɣ akka, ẓẓal-d fell-i, barek, non. Ma teẓriḍ Ṛebbi yenna-k ur txeddmeḍ ara akkenni, c'est pas la peine de demander la bénédiction. Ṛebbi ur yettbarak ara ayen ur yeqbil ara. Akka. Donc c'est, en fait, on est appelé à suivre la volonté parfaite de Dieu. Lebɣi n tidet n Sidi Ṛebbi. D winna i ilaq ad tebɛem. Ur tebɛeḍ ara winna, ur zmireḍ d acu ad txedmeḍ. Beɛd ma tebɛeḍ winna, tettaɣeḍ awal, les résultats, bien sûr, les résultats, ahnan dagi, ad ilin, parce que d Ṛebbi i d-yennan. Ayen ad d-yini Ṛebbi, jamais ad yecwi. D'accord? Allez, je pense ad neḥbes dagi taqsiṭ-agi, ma bɣam ad tt-nkemmel ass nniḍen, ad nwali d acu i d-nnan akk. Ma yella kra usteqsi, ad t-id-njaweb, ma yella wid yeḥwaǧen taẓallit, ad neẓẓal. Akka. Sinon, ad nfak ass-agi, l'émission-agi, dagi, akken ur nettaẓay ara. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Allez, la parole ar ɣur-wen. Allez, Malika, ur d-tenṭiqeḍ ara yakk. Ay, nṭeq tura. Malika, ulac-itt. Zǧiga. Kif kif. Wakal, yella kra ad d-ternuḍ? Ma kan. Ha? Nekk d la connexion-agi yerwin, parce que awal yettaweḍ-d, awal ur d-yettaweḍ ara, donc c'est pour ça ur d-nṭiqeɣ ara. Désolé, tura ḥana akken nsel ma d-ternuḍ kra. Justement, ad profiter l'occasion-agi. Vas-y. Tu vois, la parole, awal n Ṛebbi, am akka, twiḍ, Lmasiḥ mi yella deg, mi iɛedda deg ujerreb, toujours yerra-yas cciṭan. Yak d annect-nni ara neḥfeḍ nekkni, mi ara k-yini, mi ara nwali lḥaǧa akkagi n obstacle, toujours nesɛa la parole de Dieu, nrépond-as. Yura. Justement, ccɣel-agi, juste un petit témoignage. Vas-y. Enfin, tameṭṭut-iw, il a fait un, texdem yir targit. Turga yir targit ɣef yemma-s. Alors, mi d-tenna, dik teḥka, ur d-teḥka ara, yeɛni, vraiment targit akken i tt-turga, mais fehmeɣ direct d acu, mais direct, sur place, yefka deg uxemmem-nni-w, ṭṭfeɣ-d le verset Actes 16:31. Anda akken s-yenna, amen kan ad tettusellkeḍ, ad tettusellek twacult-ik. Voilà. Alors, direct d winna, après neẓẓul nekk yid-s, rniɣ-as, in-as i cciṭan yura, yura, ad ttuselkeɣ, ad ttuselk twacult-iw. Voilà. Ur ttaǧǧa ara targit-nni ad tesselṭen di lmux-im. Amin, amin. Yelha, c'est un bon témoignage. Xaṭer à chaque fois, mi ara d-iruḥ, ad k-d-yerr deg uxemmem-ik, theyyaḍ, ad k-d-yerr deg uxemmem-ik, tfecleḍ, ad k-d-yerr deg uxemmem-ik, tḍenbeḍ. Tesɛiḍ akk s wacu ara teddifundiḍ, akk s wis ara s-terreḍ s wawal n Ṛebbi. Voilà, mais ma tessneḍ awal n Ṛebbi. Justement, ilaq ad nessiweḍ, ad netɛellem akk les versets merra, ad ten-neḥfeḍ, xaṭer nesɛa les versets akk i nettkonfisi merra. Mais ma yella nettkonfisi-ten, ur nettripundi ara yes-sen, c'est pour rien. Ouais. Ouais. Isusmi ilaq ad ten-tamneḍ, xaṭer ur zmireḍ ara ad terripundiḍ i yiwen, ma ur tumineḍ ara mliḥ awal-nni is ara s-terripundiḍ. Xalaṣ, twalaḍ, justement, le témoignage-agi kan, amek i s-répondre, nekkini di Covid-19-nni, cciṭan. Avoir la foi. Il faut avoir la foi. Avoir la foi. La foi de croire. Alors, vas-y, vas-y. Ah, juste kan, semḥem, awen-d kan le témoignage-agi. I d-idémarri Covid-19 la première fois, yakk ifik ḥbes kullec, yeḥbes uxeddim, teḥbes akk liḥala. Nekkini, sɛiɣ ɣer ɣur-i, sɛiɣ ɣer ɣur-i deg uxxam 250000 neɣ 300000. D ay sɛiɣ. Alors, ouais, ṭṭfeɣ abrid, leḥḥuɣ, ṭṭfeɣ abrid, tedduɣ ar Micli. Leḥḥuɣ. Yiwet teswiɛt, sliɣ-as i cciṭan ay d-ihedder, ay ulac uxeddim, a lexṣaṣ, wihin, akka, akka, ḥaṣun, bac ay ceččen, ḥebseɣ, rripundiɣ-as sur place. Ɛeggḍeɣ fell-as, nniɣ-as, nniɣ-as, kulci yeddi ar wayen yelhan, nekk iḥemmlen Bab igenwan. Voilà. Ḥebseɣ. Kemmleɣ abrid-iw, tedduɣ tlewwiɣ. Tameddit-nni, ur cfiɣ ara bien, bien, mi tameddit-nni neɣ azekka-nni ṣṣbeḥ, kecmen-d yidrimen s axxam. Voilà. Lɛaḍima Yasuɛ Lmasiḥ. Parce que tumineḍ ara, asmi tumneḍ belli Ṛebbi ad d-iger afus-is. Yebqa Covid-19 sɛeddaɣ-t akk akka. Mačči d abrid, mačči d mertayen. Amin. Comme il dit, tout ce que vous demandez à mon nom, Dieu le fera. Amen. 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 Alors, on a quand même un verset pour confirmer que sur la Bible, que c'est la parole de Dieu, ça. La parole de Dieu, d acu i d-tenna? Yenna-k, la foi, xaṭer s la foi, ilaq s liman, s tuflest ara nelḥu, akka? Yenna-k, la foi vient de ce qu'on entend, ayen i nsel, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. C'est Romains 10:17. OK? Donc, win yebɣan ad yesseǧhed liman-ines, ad yesseǧhed la foi-ines, ilaq-as ad yettɣimi cwiṭ ɣer la parole de Dieu. Ad tt-iɣer, yerna ad tt-iɣer à haute voix, bac akken ad s-isel, parce que la foi vient de ce qu'on entend, elle vient pas de ce qu'on murmure. D'accord? Xaṭer ilaq ad tt-id-teɣreḍ akkagi zdat tzemmar n ṭṭlam, bac ur ttqerriben ara ɣur-k. OK? Amin. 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 Ma d-tiniḍ Yasuɛ Lmasiḥ, cciṭan iɣelli f uqadum. Amin. Amin. Amin, a Malika. Amin, tuɣaleḍ. Amin. Awa, sɛiɣ d acu d-ḥkiɣ ula f wagi, Karim. Ṛebbi ad ibarek. Bon, ad ken-ibarek Ṛebbi, ma yella wid yeḥwaǧen taẓallit, neɣ mulac on va finir. OK? Amin. Amin. OK. Ok. A Ṭaher, tzemreḍ ad teẓẓalleḍ pour finir? Allô, Ṭaher. Ṭaher, waqil ur d-isell ara. Ẓẓallet fell-i bac ad nfak tagi akk, ẓẓallet fell-i bac ad ṭṭfeɣ akk ayen akkagi i d-thedreḍ akka. Ok, d'accord. Ad nẓall fell-ak umbeɛd a Ṭaher, keččini tu vas pour... Ok? Selmi d akka. Vas-y. Ah, Ṭaher-agi. Ṭaher-agi ur s-nsell ara. Taswiɛt-a gar ifassen-ik. Ad k-n-awiɣ merra atmaten gar ifassen-ik, ad k-ḍelbeɣ d akken tu vas sceller, ad teǧǧeḍ awal-agi ɣef wulawen-nneɣ, ad ten-temmerkeḍ akkagi ɣef wulawen-nneɣ, ur t-ntettu ara, meɛna i wakken ad t-nesseqdec bac akken ad d-yawi lfakya-agi d aɣ-d-tenniḍ akkagi a baba Ṛebbi, i wakken ad nesɛu l'onction bac ad nexdem les miracles nniḍen. Ilaq ad nidir merra les miracles-agi, yal yiwen weḥd-s, les miracles-agi n ccrab, n waman yuɣalen d ccrab, am wakken i t-id-fehmeɣ, awal-ik ad yuɣal d tazmert deg-neɣ bac akken ad nexdem d asiɣer. Amin. Ah, Ṭaher, c'est fini l'émission avec ça. Vas-y, a Ṭaher. Saḥit a Sidi Ṛebbi. Taswiɛt-agi nesɛedda-t a Sidi Ṛebbi. Saḥit a Sidi Ṛebbi ḥnin, axaṭer telhiḍ, axaṭer meqqreḍ, axaṭer a Sidi Ṛebbi, txelleṣ-as kullec a baba Ṛebbi. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi, nek ɣur-neɣ a Sidi Ṛebbi, Yasuɛ Lmasiḥ. A Sidi Ṛebbi ḥnin, immut, iṛuḥ d asfel, yettusemmer deg umidag a baba Ṛebbi ḥnin. Mi lḥaǧa ifazen akken annect-agi a baba Ṛebbi, yuḥya-d mi tlata, bab n tsudat n daynin, a Sidi Ṛebbi, i t-yumnen yis-k ass-agi a Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi ḥnin, tanemmirt a Sidi Ṛebbi, ɣef lmirakl i txeddmeḍ a Sidi Ṛebbi. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi, ɣef lmirakl i txeddmeḍ, mazal ad txeddmeḍ a Sidi Ṛebbi. Baba Ṛebbi ḥnin, tanemmirt a Sidi Ṛebbi, awal-ik a Sidi Ṛebbi ḥnin, i tbidel, awal-ik a Sidi Ṛebbi ḥnin, i yelhan, awal-ik a Sidi Ṛebbi tesɛa tazmert tameqqrant a Sidi Ṛebbi. Saḥit a Sidi Ṛebbi ḥnin, le privilège i d-tefkiḍ, ad nparticipi daɛwet-nni a Sidi Ṛebbi ḥnin, deg le projet-inek, le projet-inek tlata a Sidi Ṛebbi ḥnin. A Sidi Ṛebbi ḥnin, tanemmirt a baba Ṛebbi ḥnin, imi d kečč ya, ulac acu yuɛren a Sidi Ṛebbi, fell-ak a Sidi Ṛebbi, axaṭer awal-ik yeqqar-d, xaṭer awal-ik yeqqar-d, Lmasiḥ win i d win, iḍelli, ass-a, akka i yebda a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, ad nessuter s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Naf tazmert tameqqrant a Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi ḥnin daɣen, belli a Sidi Ṛebbi, ad nili ɛla ḥsab lebɣi deg wul-ik a baba Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, ad neddu ulawen-nneɣ, ixemmimen-nneɣ, a Sidi Ṛebbi ḥnin, ar wawal-ik a baba Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, aql-aɣ di ifassen-ik. Lebɣi-k ad yeḍru a Sidi Ṛebbi ḥnin. A Sidi Ṛebbi ḥnin, axaṭer am rrezg-nneɣ nekni, ad k-yesni tura a baba Ṛebbi ḥnin. Am rrezg-nneɣ nekni, ad d-yeddun ul-ik, tkesmeḍ-d a Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ-ik Lquddus a Sidi Ṛebbi ḥnin. A Sidi Ṛebbi ḥnin, diriji-aneɣ a Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, ṭṭef afus-nneɣ a Sidi Ṛebbi ḥnin. Axaṭer ulac leslak a Sidi Ṛebbi ḥnin, ulac abrid nniḍen, xas s yisem kan Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem Yasuɛ Lmasiḥ i ẓẓulleɣ. Amin. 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 Ad iniɣ tanemmirt ara kan Lmasiḥ fell-awen. Ad iniɣ tanemmirt i tagi medden yellan, neɣ rebɛa sur YouTube. Ibarek Ṛebbi. J'espère teslam-d mliḥ ara d-tili. Ad ḍelbeɣ Sidi Ṛebbi ad ken-yaččar d Ṛṛuḥ-is, ahan beɛla xemsa n medden. Ur ẓriɣ ara anda, mais ad ken-ibarek Ṛebbi. Akka? Ar tikkelt. Ǧǧiɣ-awen lehna. Amin. Ad k-ibarek ma d ccakari. Ha? Ad k-ibarek. Ad k-ibarek ma d ccakari. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Meɛna ɣur-wat ad tettum azekka d lexmis, l'écoute publique. Ok. Amen. Ok. Alléluia. Azekka neɣret. D'accord. Aya, tanemmirt. Azekka. Nsawal lehna. Lehna n Lmasiḥ akk fell-awen. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Amen. Allez.